Һазр эргәд һарч ирүв. И в Майами гиһәд ода дотр шалврта һарна. Канарские острова, тер болхла под Австралией одак Нумеа гиһәд, ода Новая Каледония, тер одак Майами гиһәд, нүцкәр гиҗәнә, шалдңгар тер океанд зогсчкад, ора зогснач. Эдү одного только не достаёт: хаҗуд таньл улс уга. Своих земляков нет, своих друзей нет. Так же, да, күүнә һазр. Тиигдгәрн болхла тер туст ик идгәр би батлсн бәәнә. Йир иҗләс дә уймн уга. Вот, эңкр һазр иҗл. Тер мы не замечаем это. Эн хаҗуд бәәсн улсиг мадн иигәд өдр болһн йовхларн. Это как в квартире со знакомой мебелью, йовхар, так же? А тер һазран һарад, хол һарчкла, тер һазр-усн санагддг болҗана. Тегәд Җаңһрас, Алдр Богд Җаңһр гиһәд, миниһәр болхла ик күчтә юмн. Илвтә. Это какая-то, вроде говорили, что мечта о счастливом будущем бедного народа. Ничего подобного, Эльчгарчан. В Западной Монголии насчитывается 40 эпосов, где-то 40 названий эпосов. Җаңһр, Дәәни Эрдни Күрл, Бум Эрдни, Хан Харңһу гиһәд, кесг юмс бәәнә. Тиигдгәрн болхла, это на сегодняшний день есть такая информация, это древнейшее произведение, чуть ли не посланное с космоса, гиҗәнә. Это шаманы брали в трансе. Вот сейчас есть удивительное время. Когда мне было зурһата, на точке я жил, патефонные иголки оттачивать, это моя работа была днём. Вот так, Манҗин Очир, Очир Хичиевич, помните, Очир Изурович? Тегәд сейчас компьютер, флеш-карты, одак гигабайты, кесг юмн һарад күрч ирв. Тем не менее, болхла, я считаю так, что вот наша голова, мозг, это тоже флеш-карта. Зуг болхла, что на базаре, почём, гентер, мы забиваем каким-то мусором, и поэтому, когда с неба посылают вот так информацию, она уже занята, забита, и это, вот так юмн күрч ирҗәхнь уга. Тиигдгәрн Җаңһр гиҗәнә, это идеологическое произведение эпохи шаманов, гиҗ, когда люди могли услышать голос небесный. Тер мной уважаемый тувинский певец Ойдупаа гиһәд, он сказал: «Там, где звучит кыргыра, там нет войн и раздоров. Там, где звучит кыргыра, гиҗәнә, там нет падежа скота. Там, где звучит кыргыра, там присутствует Дух Небесный. Там, где звучит кыргыра, там не ругаются муж с женою», гиҗ. Тер болхла, это тоже большой показатель. Залу гергн хойр хоорндан басла наач керлтхүл тедн. Тиигдгәрн болхла, би болхла дәкәд Алдр Богд Җаңһрас нег тасрха таднд нерәдәд, дуулад өгсү. Это я иногда думаю, какое счастье, как это вот, мадн нег 120 тысяч населения в Калмыкии, но несём до сих пор величайший эпос земли, планеты, которого нет ни у американцев, ни у французов, ни у развитых государств, ведь, тер. Это Дава Шавалиев дуулҗ йовсн Җаңһрин кесгәс тасрха һазр гиҗәнә. Алдр Богд Җаңһр ахнь һучн һурвн дуңһра күрә Байн Улан Арзин сүүрән бәрәд суусн цагт,